mai ai lam hpe e tsun shana da hku re. Rai timung, dai gaw, i nawku hpung hku ni mi galaw law, personal hku na anhte ndai hpung masha ni shanglawm ai mi rai timung, tinang lu dut la ai kaw na, i amyat kaw na 10% hpe gaw alu bai bang na matu hku na lajang tawn da hku re, ngu. Bai na, ndai buga hpung hku na, ndai ginsup ai lam ni hpe ma, i shanglawm na matu shanhte lajang tawn da ai, num ni, la ni, i, num ni ma, la ni ma, gawdin nga ai, bai na volleyball, dai ni mung nga ai, dai ni hpe mung anhte team hpaw na mai shanglawm ai hku re. La ni gaw, i, ndai volleyball hte e bawlung hta lai na mung, ndai golf nga ai, bai na, ndai ka din i, chinlung, e, dai ni mung lajang shanglawm mai ai, ngu lam hpe mung anhte na chye lu hku re. Jang gaw dai gaw, i, anhte dai poi a matu hkyen lajang sa wa lam ni ya, ndai shana night program na ni a matu ni gaw shanhte n shana shi ai, i, dai zawn re baw ni nawku shawa hpawng hta lai wa sai ten hkan gaw, buga hpung kaw na i kwaya ni lajang tawn da na me e kwaya ni hpe e garan dat na yawng dai shani dai kaw e sa hkrum na, kalang bai shaman la zawn re baw ni mung gaw galaw ai, ya dai ning dai ni gaw, ya dai ni gaw kata lam gaw rai shana wa shi lam gaw n nga shi ai, ngu lam hpe mung kahtap na bai tsun dan ai hku re. Chyeju kaba sai, jang gaw ya anhte dai ni, Karai Kasang a mungga hpe e anhte jawm n-gun la na matu hku na mahta ai gaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 37, kaw na hpe e, ndai Yawsep a mabyin i, Yawsep, anhte Yawsep maumwi hpe e malawng maga anhte yawng chye ai, Yawsep a maumwi hta e mahta nna me e, dai ni anhte asak hkrung lam hta Karai Kasang anhte hpe e, ndai chyam dinglik ai i, anhte hpe e jahkrum shangun ai baw mabyin kata ni, mabyin kata hta e, Karai Kasang anhte a matu yaw shadawng shada tawn da ai, anhte a pandung de e hkawm sa wa ai hkrun lam kata hta, anhte lai tawt kau da ra ai lam ni, anhte hpe chyam dinglik ai zawn re baw lam ni, dai ni hpe e, anhte gara hku na bai tawt lai mai ai, ngu ai, tawt lai awng dang na, i, Karai Kasang anhte hpe shagrau shatsaw sharawt ai lam hta e, dai lam ni hpe anhte tawt lai na gara hku mai hkawm sa mat wa ai, ngu dai lam hpe e jawm n-gun la na matu hku na, hkyen lajang tawn da hku re. Ya anhte shawng nnan e ndai shakawn kungdawn 105 lang na shakawn kungdawn hpe mung hti mayu ai, 105 lang na shakawn kungdawn kaji 18 hte e 19 kaw e, kaning nga tsun da ta nga jang e, Yehowa shi hpe chyam yu ai ga hte, shi htai dan ai ga dik wa ai aten du hkra, shanhte gaw shi a lagaw hpe hkang hkying hte, shi a myit masin hpe hpri hte zingri zingrat mu ai, nga. Ya ndai kaw mung, anhte ni ndai gaw kadai a lam hpe e tsun da ta nga jang e, ndai shakawn kungdawn 105 ndai kaw yu dat ai shaloi mung, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, htaw Egutu mung kaw e, i Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe e, anhte hkum dingdek hku na mi rai rai, amyu hku na mi rai rai, i shanhte ni hku na tawt lai sa mat wa na lam hta e, byin mat wa ai mabyin ni, ndai Egutu mung kaw na pru mat wa ai shaloi na shanhte a hkrum hkra ai lam ni kaw na, Yawsep a lam hpe e mung, ndai kaw tsun shalawm tawn da ai, ngu hpe e mu lu ai. Ya ndai chyum ga ndai gaw, 105 lang na shakawn kungdawn daw kaji 19, 18 hte 19 ndai gaw, ndai Yawsep hpe e tsun tawn da ga rai nga i, shi hpe chyam yu ai ga hte, shi htai da ai ga dik wa ai aten du hkra, Karai Kasang Yawsep a matu tawn da ai, ndai shi a ga dik wa ai aten du hkra, rai n du dingsa gaw da, Yawsep hku na i, shi a lagaw hpe e hkang hkying hte e gyit hkang tawn da ai ni, shi a myit masin hpe e hpri hte zingri zingrat ai lam dai ni hpe e hkrum hkra lai wa sai, ngu dai lam hpe e anhte ndai shakawn kungdawn sara wa mung tsun tawn da hpe e mu mada lu hku re. Jang gaw, ndai kaw e, ndai sanit, amyu hpan sanit hku na, ndai Yawsep hku na tawt lai mat wa ai lam ndai hpe e anhte dai ni, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 39 i, 37 i, dai kaw e anhte shawng hti yu ga, ndai kaw e daw kaji 12 hte e 14 lapran hta e, hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai Ningpawt Ninghpang 37:12 hte 14 lapran hta. Ya kahpu ni gaw kawa a sagu, bainam hpung ni hpe Shehkem de sa rem na nga sa wa ma ai. Shaloi Israela gaw Yawsep hpe shaga la nna, Israela ngu gaw ndai Yaku hpe tsun ai, i, kawa, Yawsep hpe shaga la nna, na nhpu ni Shehkem e rem nga ma ai, n rai ni? Wa rit, nang hpe shanhte hpang de ngai shangun dat na, shangun dat de ga, ngu wu ai. Shi gaw, Ngai nang nga nga nngai, ngu nna htan wu ai. Shaloi kawa gaw, Sa wa su, na nhpu ni hkam kaja nga ma ai kun? Sagu bainam hpung ni achyoi sha rai nga ai kun? Sa yu nhtawm, ngai e wa tsun dan rit, ngu nna shangun dat wu ai. Shing rai Hebron kadit nna shi hpe shangun dat wu ai, shi mung Shehkem de sa du wu ai, nga. Ya ndai anhte ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 39, 37 ndai, ya ndai gaw daw kaji 12 kaw na hti we rai nga. Chyang gaw ya ndai gaw anhte myit dum yu na, i, lam langai gaw, ndai daw kaji 1 hte e, 11 lapran ndai kaw e gaw, hpa baw lam hpe tsun da ta, jang e, ndai Yawsep hku na me e, shi a maumwi, yup mang mu ai lam hpe e anhte mu lu ai. I, Karai Kasang kaw na, shi a du na ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw shi hpe e, shi a shawng lam hpe Karai Kasang gaw, gara hku na me e lajang tawn da ya ai. Nang gaw kaning re ai masha tai wa na ra ai, ngu ai lam ndai hpe e, Karai Kasang gaw shi a ndai Yawsep a matu myit shatawng shada tawn da ai lam ndai hpe e, yup mang hku na me e, Yawsep hpe e jaw tawn da ya chyalu rai sai, i. Ya anhte maumwi dai ni yawng chye, i, ndai Yawsep gaw kawa na favorite nga le, i, favorite kasha mung re ai, shi grau tsawra ai kasha mung re, re majaw gaw, shi hpe e palawng bu hpun kaja ni mung jaw ai. Jang gaw, yup mang mu ai shaloi ten hta mung shi gaw, shanhte gaw ndai hkauling hkan i lahkawn hta rai na, gyit shabawn tawn da ai hpe she, shi na shabawn, hkauling shabawn ndai hpe e, shi a kahpu ni nga mai marai 11 na shabawn ni gaw, hkauling shabawn ni gaw, shi a ndai shi na shabawn gaw rawt jan rai na tsap tawn na she, nga mai ni gaw, gum dagup, gum dagup ai ngu na yup mang mu ai, nga i. Jang gaw, dai hpe e shi kahpu ni hpe bai tsun dan ai ahkying ten hta mung, kahpu ni gaw shi hpe e n na ra ai, i, mi kaw na kawa na tsawra myit hpe e grau hkam la lu ai lam ndai hpe e n ju, n ju ra taw nga ai kaw, ya Yawsep mung, i, shi yup mang dai hpe bai tsun dan ai ten hta gaw, kahpu ni hku na mung shi hpe e grai n ra sharawng ai, i, n ra sharawng ai, n ju n dawng ai myit rawng nga. Dai kaw she kalang mi bai yup mang bai mu bai sa nga jang mung da, i, shi hpe she ndai shata mung, shagan mung, bai na ndai jan mung, i, nga mai, ndai jan shata bai na shagan ni 11 mung, shi hpe e gum dagup ai, nga na naw ai, nga na yup mang ni bai mu rai gaw, grau n na ra, i. Ya ndai kaw e anhte hpa baw mu lu ta, nga jang e, Yawsep gaw shi a ndai shawng lam, hkrung lam hta shi gaw, kaning re ai masha tai wa na, ngu ai lam ndai hpe e, Karai Kasang gaw shi hpe shi na ndai destiny ngu ga le i, English hku tsun ga jang gaw, destiny ngu gaw, shi a, shi a, shi a shawng lam ndai hta kaning re wa tai wa na re ngu ndai lam ndai ni hte hpawn na, ya law law se rai timung, kawa na tsawra hkam la taw nga ai wa langai mi rai taw nga rai timung, ya anhte ndai kaw yu dat ai shaloi ten hta e, shi hku na re gaw, kawa shi e shaga la ai ahkying ten hta e, shi kahpu ni hpe sa yu na, sa daw na, kahpu ni hkawm sa nga ai kaw e sa na me e, sa yu su, i, kaning rai nga kun ngu na, sa yu nna, ngwi pyaw nga ai kun, shanhte ni kaning rai na wa nga nga ai kun nga na, shi hpe e dat dat ai ahkying ten hta, shi gaw tsun ai, i, ngai nga nga nngai, ngai jin jin re ai da. Kawa shi hpe e, tsatsam na, bungli tsatsam na matu, bungli jaw ai ahkying ten hta, jin jin sha shi kawa na shangun ai bungli ndai hpe e, aw, ngai gaw kaning re she re, i, ngai gaw lani mi shanhte hpe e up na wa masha re, shanhte gaw lani mi ngai hpe e ndai nawku na ni rai nga ai, ngu na i, tinang kadai re ai, i, ngai kadai she re ai, ngu baw myit n nga sha, daw jau na matu, i, kahpu ni hpe e daw jau na matu, kawa shangun ai bungli hpe e kang kang ka ka hte matut nna galaw sa wa na matu, i, shi hku na willingly, i, shi myit hta awng sharawng ai myit hte e na shi hkap la ai, ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Dai rai majaw gaw, ya ndai Yawsep na maumwi ndai kaw e anhte yu dat ai ahkying ten hta, dai ni anhte na asak hkrung lam hta timung, ya tinang gaw kadai rai taw nga ai, ya anhte grau na gaw i, anhte Myen mung hkan na ni gaw, grai lang ai chye i, ngai gaw lauban kasha she re, shaning uning re ai wa she re, ngai gaw kaning re ai wa tai wa na re, i, ngai gaw ya tsi jawng ma re, i, ga shadawn tsun mayu le, i, tinang kadai re ai, ngu ndai lam hta, i, myit kaba ai, i, tinang gaw masha hta, i, dai grau na, tinang gaw grau na tsaw ai, ngu hku na myit ai majaw, daw jau ai, masha a matu, i, galaw daw na, ngu ai lam ndai hta e, anhte ni gaw hkrat sum chye ai ni mung, anhte byin chye ai. Rai jang gaw, ya ndai Yawsep hku na rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe e kaning re ai wa tai wa na ngu ai masha re dam timung, daw jau na matu, serve galaw na matu, i, shi galaw lu ai atsam hte shang lawm lu ai ngu lam ndai gaw, anhte lai tawt ra ai test langai mi mung re ai, ngu hpe anhte ndai daw jau ging ai, daw jau ra ai, ngu ai myit jasat ndai gaw, anhte ni hta ndai Yawsep a maumwi hku na sharin la lu ai lam langai re, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Bai na, anhte dai kaw na, ya Chyum laika hpe anhte bai matut na bai hti mat wa ai hkying ten hta, ndai Ningpawt Ninghpang daw ba 37, kaji 18 kaw na 24 kaw e bai hti mat wa shaloi, hpa baw mu lu ta, jang e. Shi tsan tsan e naw rai nga yang, shanhte shi hpe mu nna, shanhte kaw garai n du yang, shi hpe sat kau na bawng ma ai. Shanhte gaw, "Yu mu, yupmang mu wa sa wa mawt ra ai. Law, anhte gaw shi hpe sat kau ga, nhkun langai ngai hta jahkrat bang kau gaw, shing rai nhtawm, rai matse langai ngai e shi hpe kawa sat kau sai," ngu nna tsun ga. Shaloi, shi a yupmang hpa tai na lu ai gaw, anhte yu yu gaw, ngu nna shada da tsun ma ai. Ruben chyawm gaw, dai na jang, shi hpe sat gaw n sat ga, ngu nna, shi a lata, shanhte a lata na shi hpe hkye la wu ai. Ruben gaw, shi sai hkum shapraw mu, lata hte mung hkum hkra mu, wora na nam na nhkun hta sha jahkrat bang kau gaw, ngu wu ai. Dai gaw Yawsep hpe shanhte a lata na hkye la nhtawm, kawa kaw wa sa ya na nga myit ai rai lu ai. Ya Yawsep kahpu ni kaw sa du jang, shi hpun nga ai dai reng palawng galu shanhte raw la kau ya nhtawm, shi hpe rim dun la nna, dai nhkun hta jahkrat bang da mu ai. Dai nhkun gaw ntsin n rawng ai, nhkun ahkrun ahkraw rai nga ai, nga. Maumwi ndai kaw e yu dat yu, anhte ndai shi a byin ai lam ndai ni chyawm she gara shawng sa ai, gara shawng re ngu ai lam gaw n re, rai timung, ya ndai kaw e Yawsep hkam shi hta e hkrum wa ai, shi a ndai chyam dinglik yu ai lam, shi tawt lai ra ai lam mabyin langai mi gaw, hpa baw naw re ta nga jang e, shi gaw shi hpe e, shi a kawa kaw na, shi kawa nta na shi pru mat wa ra ai, pru mat wa sai, i, bai. Shi nga manu ai, i, shi a matu gaw ngwi pyaw ai shara rai nga. Rai timung, ya ndai kaw na shi kahpu ni gaw shi hpe e n ju ai a marang e, shi hpe e jawm rim la nna me e, htaw nhkun kata kaw e, shi hpe e jawm kabai bang kau na matu hkyen ai, i, asak pyi naw gaw sat kau na matu ram du hkra, shi hpe gyam ai lam gaw rai nga. Rai timung, Ruben hku na me e, i, hkye la nna me e, nhkun kaw she shi hpe e kabai bang kau saga, nga na i, nhkun kata kaw e, shi hpe e rim rung kau ai, o, nhkun gade sung ai kun gaw n chye le, i, moi hka htung dingsa zawn re ni mung she n rai na i, jang gaw hka htung dingsa hka gaw n rawng re kata kaw i, htaw sung ai nsin kata kaw, shi chyu sha na dai kaw e sa rawng nga ra mat wa ai ahkying ten, shi hpe e makoi kau hkrum ai, i, makoi, si na makoi mayang ai gaw n re, rai timung, si mat u ga, i, ngu na, shi a yupmang kaning rai wa na kun ngu ndai hpe e jawm yu nna she la yu ga, i, dai hku e asawng asang rai di na di ai, lam hpe e anhte mu mada lu ai. Jang gaw ya ndai kaw e, anhte na ndai Yawsep na ndai kaw e yu dat ai, shaloi ten hta timung, anhte na asak hkrung hkawm sa lam hta mung, alang lang, law law lang lang i, anhte hkrum chye ai. Tinang a, i, yupmang hpe i, n byin wa na matu, tinang yaw shatawng shada da ai lam, byin mayu ai lam, i, ndai akawng ahte n paw wa na matu, tinang hpe i, atsam, tinang na atsam ndai hpe i, masha ni e, i, ndai atikmat n pyu ai, i, kadai mung n mu ya ai, makoi da kau hkrum ai, i, shingdu de jawng htu hkan kau ra zawn re baw ni, i, dingbai dingna amyu myu anhte hpe e jaw ai zawn re baw ni, tinang a galaw sa wa na, hkawm sa wa na asak hkrung lam hta e dingbai dingna jaw ai zawn re baw ni, amyu myu anhte hta mung hkrum hkra wa chye ai, ngu lam hpe mung anhte mu mada lu hku re. Shaloi gaw, ya ndai kaw e anhte hpa baw myit dum lu a ta, nga jang e, dai aten hta e, masha ni nang hpe jawng htu tawn da kau ai ahkying aten hta, masha ni na a atsam hpe e n mu mada mat wa ai ahkying aten hta, masha ni nang hpe e i, na a ndai pandung shadaw hpe e jahten sharun na matu shabyin wa ai, bungli galaw ai lam n awng dang hkra i galaw sa wa ai zawn re baw, ning re ai prat hta e anhte bungli dabang kaw ma rai rai, i grup yin anhte a wuhpung wuhpawng kaw ma rai rai, ning re hkrum hkra wa ai aten hta, Karai Kasang gaw anhte a myit hpe e Karai Kasang gaw bai chyam, ndai, myit sawn, myit chyam yu na matu, i, dinglik yu na matu, Karai Kasang gaw ahkaw ahkang jaw ai, ngu na anhte hkam la ging ai hku re. Rai jang gaw, kaning rai na anhte hkam la ging a ta jang, ya dai aten hta i anhte ni, anhte dawng byin taw nga ai, i anhte a i prat gaw masha npu hta e i grit nem ai ngu byin taw nga ahkying aten hta, ngai ndai zawn re ahkying aten hta, ngai gaw Karai Kasang ngai hpe yaw shadawng shada lam ngai na matu nga chyalu rai sai. Rai timung, dai zawn re lam ndai ni hpe e ngai gaw kabai kau nna me e yawng i, yau sai rai sanu ga, ngu ai myit hte anhte gaw yawng hpe e kabai kau na kun? Dai n re yang mung, i Karai Kasang gaw ngai hpe e, nye a matu, i Karai Kasang gaw yaw shadawng shada tawn da lam gaw nga nga ai, ngu ai lam ndai hpe e, Karai Kasang hpe e kamhpa manoi manat na, matut nna, naw, i asak hkrung lu na matu, anhte shakut mayu ai kun? I, anhte a, i asak hkrung lam a ndai Karai Kasang anhte hpe jaw tawn tawn da ya ai, ndai myit jasat i, anhte a myit jasat ndai motive n ga le i, matut na ngai naw shakut na kun? Dai n rai mung, yau sai rai sanu ga, ngu na anhte tawn kau na kun? Anhte a motive hpe e, anhte gade ram, Karai Kasang tawn da ya ai dai gaw, gade ram naw anhte naw manoi jum tek na naw asak hkrung nga lu na kun? I, anhte ning re ahkying aten hta e, anhte dawng byin ai aten, anhte i grai ka-up tawn da hkrum mat sai zawn nga baw ni i, anhte baw a asaw zong i, ning re ahkying aten kata hta e, tinang a myit hpe tinang bai sawn yu na, dinglik yu na, i, anhte a motive hpe e, anhte a myit yaw shadawng shada da lam dai hpe e, bai dinglik yu na matu, ahkying aten re, dai aten hta e Karai Kasang anhte hpe e, i, anhte a motive hpe e, anhte a myit ai lam ndai hpe Karai Kasang gaw bai shading ya lu na matu, i, grau na, i, ndai, tinang a vision, i, ndai lam ndai hpe asan sha bai mu wa lu na matu, ahkying aten mung re ai, ngu hpe e anhte myit dum mai hku re. Dai majaw, lahkawng hku na anhte n-gun la lu mai lam gaw, anhte a asak hkrung lam hta anhte hkrat sum ai, aning zung ngu ai, nem dik htum ai, ngu ai ahkying aten kaw e anhte du nga ahkying aten hta, tinang kalang bai, tinang a myit masin hpe kalang mi bai anhte ni jep joi yu na matu, ahkying aten re ai, ngu hpe e anhte myit dum lu hku re. Dai kaw na anhte ni nambat 3 ngu na de e anhte bai matut na sa mat wa yu shaloi aten hta e, Ningpawt Ninghpang daw kaba 37 kaji 25 kaw na anhte 28 du hkra bai hti aten hta, hpa baw bai mu lu ta, nga jang e, dai hpang shanhte shat sha na nga dung nga ma yang, shanhte mada yu nna, Gilead mung de na Ishmaela masha ni, hpaga ni yan sa wa nga ai hpe mu lu ai da. Dai ni gaw, gawla-u ni hta manam pyaw ai hpun naw, balsam naw, mura naw htaw nna, Egutu mung de yu hkrat wa ma ai. Shaloi Yuda gaw anhte a nau hpe sat nna, shi a asai up da yang, hpa akyu nga na a ta? Law, shi hpe anhte a lata hte n hkra ai sha, Ishmaela masha ni hpang de dut ya kau dat gaw, shi anhte a kanau hpe, anhte a kanau hte anhte a sai shan rai nga ai, ngu nna kahpu kanau ni hpe tsun wu ai. Kahpu kanau ni mung shi a ga madat ya ma ai. Ya Midian hpaga ni lai sa wa nga ma ai. Shanhte mung dai nhkun hta na Yosep hpe sa shaw la nhtawm, gumhpraw lap 20 hte Ishmaela masha ni hpe dut dat ya kau mu ai. Dai ni gaw Yosep hpe Egutu mung de e woi sa wa mu ai, nga. Ya anhte ndai kaw yu dat ai shaloi aten hta, Yosep a matu grai na yak hkak ai ahkying aten rai taw nga ai, rai nga, i. Shi a kahpu kanau ni, i, shi hpe e sat na matu gyam ai, sat gaw n sat kau sha, i, nhkun kaw gaw si rawng ngau ga nga na galaw tawn da ai aten rai nga, shi bawa, i, aning zung ahkying aten rai taw nga, kawa mung sa n lu sa je la lu sai, i kaga kahpu kanau ni, ndai shi asak n hkra na matu chyawm gaw, je la na masha naw nga. Rai timung, matut na bai byin mat wa lam mung, shi a matu kaja lam mung bai n rai taw nga. I, htaw, Egutu mung de she he, mayam tai na matu, i, mayam galaw na matu she he, bai dut sha kau hkrum mat wa, mayam tai mat wa sai ngu sai kawn kaw na gaw, asak n si ai ngu chyawm gaw re, rai timung, shi a asak hkrung lam hta e, mayam langai hku na shi asak hkrung sa mat wa, kam tim, n kam tim, pyaw tim, n pyaw tim, shi a yup mang hpe e, Shi matut nna shi, Karai Kasang shi hpe e jaw tawn da ai ndai shingran ndai hpe e shadik shatup na gaw hkum tsun sanu. Lani mi mayam langai a asak hkrung lam kata hta e, shi hkawm sa wa na matu, grai n loi taw nga ahkying aten. Shi a kahpu ni mung, ndai kanau wa hpe yup mang hku na mi e tsun dan ai lam ni hpe e kabu lawm na masha n nga ai. Kabu lawm na malai, i, manawn masham ai myit ni, i, rawng ai. Shi a matu gaw dai aten hta gaw grai rai na, i, myit daw, myit htem, myit jum ju, i, ahkying aten rai taw nga sai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Prat a, i, aning zung ahkying aten, nem dik htum ai ahkying aten, masha kata hpang de e dut sha kau hkrum kau dat nna me e, shinggyim masha langai ram pyi naw gaw manu n dan ai, hku na me e nga mat wa, i, shi kahpu kanau ni shi ntsa hta e, titsa hpau mat wa, i, ya anhte titsa hpau ai ngu gaw, i, Madu Yesu Hkristu nan mung shi gaw titsa hpau hkrum ai. Kadai na titsa hpau hkrum ai ta nga jang e gaw, shi hte ni dik htum ai, i, shi hte masum ning ting rau hkawm rau sa rau nga ai, i, shi a sape ni kaw na, kadai nhtang tawn da ai, i, ndai nye a ni dik htum ai ni gaw, nye a jinghku jingyu ni gaw, nye nta masha ni gaw, ngai hpe gaw dai zawn gaw n rai kau a, ngu nna, rai taw nga ai ni kaw na mahtang she, i, tinang hpe titsa hpau ai, hpyen kata gaw ap kau ai, dut sha kau hkrum ai ngu ndai gaw, prat a hta i, machyi masha ni tinang hpe i shayawn ai ngu ndai hta gaw, ndai gaw, yawn kaba dik htum, i, bungli langai mi re ngu hpe, i, Madu Yesu Hkristu nan mung, i, shi hkrum sha mat wa. Ya Madu Yesu Hkristu a shawng kaw ndai Yawsep nan mung, i, dai zawn nna shi a kahpu kanau ni a, ndai shi hpe e, i, titsa hpau ai ngu ga le, i, n sawn kau dat ai, shi hpe nyeng nawn ai na me e, o, hpa n sawn ai hku na rai mat wa hta, hkumhkrang machyi ai hte hpawn myit masin kata kaw na, i, machyi ai, i, ndai zawn re baw byin hkrum hkra taw nga ai ahkying aten re ai ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, shi a matu dai zawn re ai na, grai rai na, myit masin hkumhkrang mahkra machyi na byin taw nga ahkying aten hta e, ning re ai kata hta e, nang kaw e, na a ndai grup yin kaw na byin ai mabyin ndai kaw, ndai lam ndai ni gaw, na a kata kaw, myit masin kata kaw, nang kaning re ai masha re ai, ngu ai ahkying aten hpe, dai aten hta e, mu mada wa lu ai, i. Nang kaning re ai wa re ai, nang gaw myit nden rawng ai wa re i, myit atsam ja ai wa re i, na a byin ai mabyin dai aten na, i, mahkrum madup lam ni, masha ni e, i, shi hpe e, ndai mayam langai hku na, i, dusat langai hku na, dut lu dut ya mat wa ai, kahpu kanau ni e byin hkrum, shi hpe e sat na matu asak gyam ai, ning re ai kata katen hta, nang kadai re ai, ngu ai lam ndai gaw, dai aten hta e, i, pru wa lam re. Dai rai majaw gaw, ning re ai ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw, shi kaning re ai masha re ngu ndai lam ahkying aten hpe, tinang yak ai ahkying aten hta, Karai Kasang gaw shi hpe e sharin mat wa ya ai, i. Dai hpe e, anhte na asak hkrung lam hta mung bai yu ten hta, nang hta e yak hkak dik htum re ai ahkying aten, ngu ai ahkying aten hta, manaw manang ni nang kam tawn da mung dai i, nang kam da zawn re, n rai wa ai zawn re ai baw ni, i, amyu myu mabyin ni, i, anhte hta e byin hkrum hkra wa ahkying aten hta, nang kaning re na a character, i, nang kaning re ai masha re ai ngu ai lam ndai hpe nang positive hku na nang matut nna nang asak hkrung sa na kun? I, dai majaw, ning re ai ahkying aten hta, yak hkak ai aten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe e, grau na i, shape galaw ya taw nga ai, pungtun taw nga ai, kaja ai masha langai tai wa na matu, i, pungtun ya taw nga ai, dai lam hpe anhte hkam la chye ra ai, i. Mai kaja hku na ndai mabyin hpe anhte gara hku mahtai shaw nna, nang dai hpe e hkam jan lu na matu, nang nga lu na rai ta? I, dai n rai mung, nang a shawng pe na i, dai na nang sung jaw na nang nga na, masha ni hpe e nang negative hku na bai na nang htang na, nang nan mung negative masha langai tai wa na kun? I, dai gaw, ning re ai aten hta e, ndai Yawsep na asak hkrung lam hpe e, yu dat ai shaloi aten hta, shi a matu, shi a wenyi lam ma, i, hkumhkrang myit masin mahkra ning re ni shi hta e, n-gun ja ai hta sha n-ga, shi a character lam ndai ni hpe Karai Kasang gaw shading mat wa lam hpe, shi hkam la lu ai ngu ndai lam gaw, anhte shi a maumwi hpe htum hkra chye tawn da ni gaw, anhte mu lu mat wa ai. Karai Kasang hpe e shi a i wenyi makam masham lam dai ten hta e shi na matu nem dik htum ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe e shi n tat ai ngu lam dai hpe, maumwi jahtum daw ten hta anhte ni gaw mu mada lu ai. I, jang gaw, anhte na asak hkrung lam hta rai timung, Yosep na i nem dik htum ai ahkying aten na zawn zawn na anhte asak hkrung nga ten hta, anhte ni gaw dai zawn re kata hta gara hku na, na a kata na masha wa gaw kaning re masha re ai, ngu ndai lam dai hpe i, anhte gaw shape galaw mat wa ai, i, bai shading mat wa ra ai, i, nbung e adawt, marang e achye, i, marang e hkra, mu e achye re kata, lapran kata kaw na, i, ning re, nang gaw kaning re masha tai ai, ngu ndai lam. Anhte a, i, ndai kata na wa ndai lam ndai hpe i, Yosep na asak hkrung lam hku na anhte n-gun la lu mai lu ai lam hku re, ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Bai na dai kaw na anhte matut na bai yu mat wa ahkying ten hta, daw kaba 39, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 39 kaji 1 kaw na 3 hpe e anhte matut hti mat wa shaloi, hpa baw lam nambat 4 hku na anhte sharin la lu ta nga jang, ya ndai kaw e, shaloi Yosep hpe Egutu mung de woi hkrat mat wa mu ai. Dai de shi hpe woi hkrat wa ai Ishmaela masha ni a lata na, Hparao a bu, bu i jau bu ngu ga ra nga, sin langa ni a agyi, Egutu masha Potiphar e shi hpe mari la wu ai. Yehowa chyawm gaw Yosep hte rau nga nga ai rai nna, shi gaw myit ai kaw du wa ai rai nga ai. Shi madu Yehowa, shi madu Egutu masha nta hta shi nga nga ai, Yehowa shi hte rau nga ai rai nna, shi galaw ai amu yawng mayawng hta Yehowa sharawng ya wu ai gaw, shi a madu mu ya wu ai. Yosep mung shi a man e myi man pa ai rai nna, shi a madu hpe galaw jau jau nga ai. Shi a madu mung nta ting hta shi hpe dinghku madu shangun nna, arai mahkra gaw shi a lata hta ap ya wu ai nga. Ya anhte ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi ten hta e, Yosep na ya na ahkying ni gaw shi mayam rai taw sai. I, htaw Egutu mung kaw e shi mayam sa yam na nga taw nga ai ahkying ten hta, shi na mau, shi a yup mang, i, ndai hpe e ya ndai kaw e sa tsun na matu pyi naw gaw, gara hku akau ahte hpaw na i, gara hku byin wa na i, tsun lu ai lam n nga taw nga ai ahkying ten rai nga. Mayam langai mi dai ten prat na i, mayam ngu gaw shinggyim masha langai a ahkaw ahkang ngu na sa tsun na lam hpa n nga, tinang n kam ai hpe galaw ai, tinang n kam ai ten hta rawt ra ai, tinang n kam sha ai hpe sha ra ai, kayat zingri jang ai mung hkam ra ai, i, anhte mayam langai mi a asak hkrung lam ngu hpe, tinang na myit ngu gaw hpa n nga mat sai, i, mayam wa a myit ai lam, madu a galaw shangun ai lam ni mahkra hta e, tinang gaw kam tim, n kam tim, nang n kam na, n galaw na, ngu na tawn da mai baw aten mung n rai mat wa sai, i. Rai timung, dai zawn re ahkying ten hta rai timung, htaw mi anhte shawng tsun mat wa lam ni, i, daw jau ai myit shi hta naw rawng taw nga lu ai, i. Daw jau ai myit shi hta naw rawng taw nga lu ai. Ning re ai aten hta, shi na prat hta e shi, i, a yawm dik ai, manu n nga dik ai ahkying aten hta e byin hkrum hkra nga ai, shi a kahpu kanau ni e shi hpe e, ndai dut sha kau nna me e, myit hta n pyaw lam ni mung, nga na ten nga mung nga taw nga na sha rai nga, i. Rai tim, dai daw hta e, anhte hpa tsun ai lam shi a myit hta, kahpu ni hpe e shi myit machyi ai nga hpa nga, anhte hpa n chye lu ai, i. Dai gaw jahtum daw maumwi kaw she, anhte gaw chye lu rai nga, shi mara dat ya lu ai, ngu lam ndai ni gaw, ndai ya shi, ndai kawa nta kaw naw nga ai na kahpu ni gaw sa wa ten hta, shi gaw asak 17 ning rai nga, i. Asak 17 ning kaw na shi kawa nta kaw na shi pru mat wa ahkying ten kaw na, mayam tai di, Potiphar nta kaw shi du nga ai ten hta, shabrang brang wa, i, shi rai wa ai ahkying ten. Ndai lam ni mahkra hta e, shi a mayam pyat hta shi nga taw rai timung, shi galaw lam mahkra hta shi a galaw lam mahkra gaw, kaja dik ai hku sha shi galaw mat wa, i. Ngai mayam re ai majaw, i, mayam madu hpe pawt na shi atsawm n galaw na re, mayam mu yang, madu mu yang gaw, atsawm galaw na, n mu jang gaw, n galaw na ngu baw mung n re ai, nga i. Dai hpe gara hku na chye lu, dai zawn nga gaw Chyum laika hta gaw n ka da i, rai timung, mayam madu wa gaw shi galaw ai bungli hpe yu nna, shi hpe e tsawra ai, shi hpe kamhpa mat wa ai hpe yu yang gaw, yawng galaw ai magam bungli ni hta e shi gaw kaja dik ai hku na, i, shi bawa hta shi ning zung aten hta e du taw nga ai hkying ten hta rai timung, matut na sadi dung ai hte, kangka ai hte, Ndai mayam madu a matu mung, shi galaw nna me, shi asak hkrung ai a majaw, ning re mayam kata kaw ting nga taw timung, shi mayam madu ni a favor i, shanhte a myi man jaw ai lam i, dai lam ni hpe shi hkam la lu nga ai, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Ya, dai ni anhte rai timung, anhte bungli galaw ai ni hta i, anhte masha manaw manang ni hte kanawn mazum ai bungli galaw ai ni i, law law lang anhte grau na gaw byin chye gaw bungli ni hkan mung rai nga i, anhte ngu hku, anhte byin mayu hku n byin wa ai zawn re ten ma rai rai, masha ni tinang roi sha ai zawn zawn nga na, tinang hkam sha wa ai hkying ten hta ma rai rai, bungli madu ni ten nang mung, bungli rau galaw shada da ni wa mi, tinang hpe she grau na i, adip arip re zawn zawn re baw nga, tinang hkam sha ma rai rai. Kalang gaw i raw rap di na, anhte tawn da di na, ngun mat na zawn zawn nga ai, i. Ning re ai hkying ten hta rai timung, anhte ni gaw, anhte daw jau ra ai, galaw ra ai bungli ndai lam ndai ni hpe kaja dik ai hku na matut nna i, anhte galaw sa mat wa na, anhte ni sadi dung kangka ai hte asak hkrung na, ngu ai lam ndai gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam re, ngu lam ndai hpe anhte ndai Yawsep na mabyin kata kaw na anhte sharin la lu hku re. Kalang anhte ndai sadi dung ai ngu ai lam i, ndai ngu ndai hpe mung anhte myit yu shaloi ten hta gaw i, sadi dung ai ngu gaw, byin ai lam ndai hta e i, anhte gaw nan nan sha re na dingyang ngu ai dai lachyum n re ai i, galaw nga hpe matut galaw ngu n re i, grau kaja wa ra ai, sadi dung ai ngu lam gaw, ndai lang kaja hta hpang kalang gaw grau kaja wa ra ai. Hpa majaw ga shadawn hku tsun ga jang e, anhte tsampoi ni htai ai i, tsampoi hkrat sai nga sai kawn gaw, tsampoi hpang kalang bai htai la ra i, nang faithful byin ai rai nga, tan shi, tsang 10 ya nkau mi tsang 10 hpe e gade lang hte htai ai ni nga ga yu ai i. Jang gaw, tsang 10 hpe e mali manga kru ning htai ai, dai ning n awng ai, hpang shaning bai shakut ai, kaja ai, i. Rai timung, hpang shaning bai awng na matu gaw, hpang shaning gaw grau kaja ra ga rai nga, i. Dai tu sadi dung ai hte shaning shagu gaw hpye timung, grau n kaja wa jang gaw, grau na dai tsampoi hpe awng na matu gaw, n loi nga, i. Dai rai majaw gaw, sadi dung na kang kang ka ka hte galaw ai ngu shaloi dan hta gaw, grau grau na lani hte lani, shaning hte laning, anhte grau kaja wa ra, i. Ya ning rai gaw e, ndai Yawsep mung, shi a asak hkrung lam hta dai zawn na shi gaw, sadi dung ai hte, daw jau ai hte rai na i, ndai shi a daw jau magam bungli hta grau grau na shi, gau hkrap wa na maga de mahtang shi gaw, hkawm sa na woi galaw mat wa taw nga re re majaw gaw, shi a mayam madu hku na rai timung, shi hpe grai na favor jaw ai i, yawng bungli nga manga yawng ap wa ai de tsang de du hkra du sa wa ai, ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. He, 5 ngu na hta anhte hpa baw bai matut mu lu ta jang e, ndai daw kaba 39 hte kaji, 39 kaji 5 kaw na 8 gaw anhte hti yu shaloi dan hta e. Shing rai, nta ting hta, arai mahkra shi hpe madu shangun ai kaw nna, Yehowa gaw dai Egutu masha a dinghku hpe Yawsep a majaw shaman ya wu ai da. Dai rai nna, nta e mung, yi hkauna de mung, shi lu malu mahkra hta Yehowa a chyeju lu la wu ai. Shi lu malu mahkra gaw Yawsep a lata hta ap da nu ai rai nna, shi sha ai shat hta kaga arai gale langai mi nga ai mung n chye wu ai. Yawsep chyawm gaw hkumhkrang hkying nna ahpraw nsam mung htap nga ai. Dai hpang shi a madu jan gaw Yawsep hpe ra nna, "Ngai hte rau yup ga," ngu wu ai. Yawsep chyawm gaw n hkraw ai hte shi a madu jan hpe, "Yu u, nye a madu wa gaw, nye a madu gaw shi lu malu nye a lata hta ap da sai rai nna, ndai nta e hpa nga ai mung shi n chye wu ai. Dai nta e ngai hta grau kaba ai kadai mung n nga ai. Nang hta kaga, hpa mung ngai hpe hkum ai n rai. Nang gaw shi a madu jan she rai ndai. Dai rai nna, dai n hkru ai amu kaba hpe Karai Kasang a man e ngai kaning di shut hpyit lu na a rai ta?" ngu nna tsun wu ai. Ya ndai kaw e anhte myit tsun ai hte maren, Yawsep gaw shi hku na i, shi a daw jau ai lam ndai hpe e, shi chyam dinglik ai, dai lam ndai ni hpe shi awng dang ai, shi galaw lu ai. I, shi hpe e, ndai shi a atsam hpe e makoi magap da hkrum ai ahkying aten hta rai timung, shi gaw dai lam kata hta i, Karai Kasang mung shi hpe e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna nga ai ahkying aten rai majaw, Karai Kasang mung shaman ya, shi a marang e, shi nga ai a marang e, dai dum nta hta e chyeju ni hkam la wa ai, nga i. Ya dai ni anhte rai timung, anhte bungli galaw ai, anhte nga ai, anhte dum nta, anhte nawku hpung, gara kaw ma rai timung, nang nga ai a marang e, i, nang Karai Kasang man hta sadi dung kangka ai hte na daw jau sak hkrung na, Karai Kasang man hta e sang nang maka kap ai hku na asak hkrung ai a marang e, na a marang e, nang galaw ai company ni galu kaba rawt jat wa ra ai chyeju, i, hkam la lu ai, chyeju hpe e madun dan lu ra ai, i, nang nga ai a marang e anhte shang lawm ai nawku hpung, nang nga ai a marang e anhte shang lawm nga ai community, anhte mungdan, i, galu kaba ring chyinggan ga wa ai chyeju ni hpe hkam la ra ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai kaw e, Yawsep hpe e yu dat ai shaloi ten hta gaw, ya dai kaw e shi anhte yu shaloi, shi na yupmang gaw dai kaw dik wa sai zawn zawn rai taw nga, i. O, ngai i ya ndai nta hta e, nta madu Potiphar ngu na wa gaw, hpa pyi n chye sai da, sha hta lai na hpa pyi n chye, shi na tu hte tu let i Myen ga hku tsun ga nga jang gaw, yawng shi galaw taw nga ai, yawng mung shi hpe e respect galaw taw nga ra sai, shi hpe nawku taw nga ra, shi na influence ngu ga le i, nga taw nga ai ahkying aten ni rai nga ai. Rai timung, i ya ndai gaw, shi a chyeju ngu nna ndai chyeju ndai ni hpe i, hkam la taw nga ai ahkying aten rai taw nga sai re re majaw gaw, shi a matu gaw, ndai Karai Kasang shi hpe madun dan da ai yupmang ndai gaw, dai ni gaw dik tup sai, i, ndai gaw rai sai, ngu na shi kam ai hku mi nga mat na zawn zawn gaw re ai gaw, rai nga ai. Rai timung, dai zawn re ahkying ten hta rai timung, shi chyeju ni hkam la taw nga sai ahkying ten hta rai timung, ndai Yawsep gaw matut nna Karai Kasang man hta e sadi dung nga ai, ngu lam hpe e anhte mu lu ai. Dai ten hta rai timung, shi chyeju ni hkam la na, shi influence nga ai masha langai mi tai wa ai ahkying ten hta rai timung, yubak n galaw hkrup na matu, i, yubak kaw e, i, Karai Kasang hte e n san chyen na, Karai Kasang hte n htan shai ai hku na asak hkrung hkrup mat wa na hpe shi grai sadi na nga nga ai ahkying aten re ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Shi a character, i, shi kadai re ai, i, ngu ai, shi a character, kawchin taya ngu ai, i, ndai lam ndai ni hpe e, Karai Kasang man hta e yubak n byin na matu, sadi dung ai hte ndai agung alau kata du wa timung, shi matut nna Karai Kasang man hta e yubak n galaw hkrup na matu shi asak hkrung nga ai ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Ya dai ndai lam ndai mung, ya alaw law lang anhte na asak hkrung lam hta rai timung i, anhte yak ai ahkying ten hta gaw, ya anhte hta law law byin chye i, grai yak nga ten hta gaw Karai Kasang hte grau ni ai i, pyaw wa sai da nga jang gaw, anhte ni gaw, loi mi gaw lut lat wa sai i, i ya gaw pyaw wa sai re majaw nga i, moi madu jan madu wa ni mung ja gumhpraw n lu yang gaw, rau shakut sha lu na i, jum hte sha rai timung rau jawm lu ai, timung gumhpraw lu wa jang gaw, i, gumhpraw lu wa na, lu su nga mu nga mai wa jang gaw, o, num kaji mung tam mayu wa, la kaji ni mung tam mayu wa, yubak ni mung galaw mayu wa, i, amyu myu anhte rai chye ai. Ya ndai lam ndai ni hta e anhte yu dat ai shaloi hkying ten hta, Yawsep na asak hkrung lam hta, shi dai kaw nga taw nga hkying ten hta rai timung, yubak hpe e Karai Kasang a, shi yubak galaw ai lam ndai gaw, shi galaw ai ngu ai hta, Karai Kasang hpe shut ai re ngu hpe shi hkam la. Anhte yubak galaw i, anhte kalang lang, anhte gaw ngai galaw she re i, byin jang ngai hkam n re ai. Anhte yubak galaw gaw Karai Kasang hpe shut ai, i, lam re nga i, ndai gaw Yawsep hku na, i, madun tawn da ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang man hta shi matut na sadi dung kangka ai hte i, nga na, anhte nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai kaw na anhte matut na yu mat wa ai shingtan hta, anhte myit dum ai lam langai gaw hpa baw bai rai ta jang ai. Shi a ndai madu jan hpe e shi koi yen kau ai a majaw, matut nna byin mat wa ai lam ndai, i, agung alau hpe e shi ninghkap kau ai a majaw, matut nna byin mat wa ai lam ndai gaw, i, ndai shi a ndai Potiphar na madu jan gaw shi hpe e htawng kaw sharen kau na matu tai wa sai, ngu hpe e anhte mu lu ai, i. Shi kaja ai magam bungli galaw ai, i, tengman ai lam kaw e shi galaw ai, n hkru n shawp kap ai lam hpe e n galaw hkrup na matu, n kaja lam hpe n galaw na matu, shi shakut nga yang she he, htawng kaw i sharen da hkrum na lam tai mat wa, i, alang lang anhte kaja, mai kaja ai lam galaw ai, i, rai timung, n kaja maga de tai wa na matu masha ni e dai hku na maw ai lam de e hkrung wa chye, anhte asak hkrung lam hta mung law law byin chye re, dai zawn re byin re ten hta mung, anhte kaning rai na anhte ni asak hkrung mai a ta? Ya anhte yu dat ai shaloi hkying ten hta, anhte yawng chye ai, ndai Yawsep na mawngwi hpe anhte yu dat ai shaloi ten hta, shi htawng kaw sa rawng mat ai wa gaw, shi a matu promotion lu na matu rai wa ai ngu hpe anhte mu lu ai i. Tsun ga ai nang gaw, htawng de she sa rawng kadut ai wa, gara hku di na shi a matu grau na promotion, Karai Kasang man hta shi promotion gara hku lu mai byin a ta? Pawtihpa nta kaw na shi pru mat wa ra sai, htawng kaw sa rawng nga ra sai. Shaloi hkying ten hta e htawng kata kaw shi a matu gara hku na ndai lam ndai gaw, promotion grau na mai kaja wa na matu gara hku byin wa lu a ta? I, anhte myit sawn yu na lam nga ai. Ya anhte ndai kaw na matut nna, ndai daw kaba 40 kaw e anhte hti mat wa ai ahkying ten hta e, ndai hpang daw de e anhte hpa baw mu lu ta nga jang e gaw, ndai, shi htawng kaw sharen da hkrum ai, i, htawng kaw e shi rawng nga ai ahkying ten hta e, ndai daw kaba 40, kaji 14 kaw hpa baw tsun ta nga jang, nang nga mu nga mai lu ai shaloi, ngai hpe dum nna, chyeju madun e yaw, chyeju madun e lu yaw, Hpara-u a man e nye a lam tsun dan nna, ndai nta na ngai hpe shaw la e, nga. Ya ndai gaw shi gaw, ndai Hpara-u hkawhkam na i, ndai tsabyi gawm jum ai wa hpe tsun dat ai ga rai nga. Jang gaw, ya ndai a shawng kaw na mabyin gaw anhte chye hte maren i, ya lani mi na aten hta e, ndai muk kabaw wa hte e, ndai tsabyi hkawhkam wa na tsabyi gawm jum ai wa, ndai lahkawng, chef nga le i, chef wa hte e, ndai hkawhkam na tsabyi gawm jum ai wa, htawng hta rawng wa ra, hpa baw shut ai gaw anhte n chye ai. Rai timung, dai kata kaw nga taw nga hkying ten hta e, Yawsep gaw mi kaw na shi rawng taw nga sai, i. Jang gaw, dai lahkawng du reng gaw, dai lahkawng kaw na lani mi shan hkawng lana mi jang nan yup mang mu ai, i. Yup mang mu ai, shaloi ten hta e, shan hkawng a yup mang gaw hpa baw re ai, ngu na shan hkawng n chye na dai hpe e, ndai Yawsep hku na bai hpyan dan nna, i, muk kabaw wa, na yup mang gaw, i, aw, shi muk kabaw tawn da dai kaw, ndai kahka ni, u ni sa yang, achye sha kau ya nga yup mang mu nga, i. Jang gaw, dai wa hpe gaw, nang masum ya, ngu na shaloi ten hta, i, nang si hkrum na re nga. Bai na me, ndai tsabyi gawm lang ai wa hpe, na shi na mu ai yup mang hpe chyawm gaw, ndai Yawsep hku na gaw, nang gaw, i, matut na bai, na na mi na position kaw sha bai, nang bai, hkawhkam wa nang hpe, i, bai shara bai jaw na re ai, nga na, i, tsun dat ai. Kaja wa sha hte maren, i, ndai shi tsun ai yup mang hte maren, shi hpyan dan ai yup mang hte maren, byin mat wa. Dai majaw, ndai hpe, i, ndai Yawsep gaw bai hkan tsun ai, i, nang lani mi i, nang lawt mat wa ai, ngai hpe bai dum u yaw, ngai hpe bai, i, nang chyeju bai madun u yaw, ngai hpe ndai nta na shaw la rit, nga hkan htet dat ai ga rai nga. Jang gaw, shi hkan htet dat mat wa ai rai timung, wora pru mat wa wa mung shi hpe malap kau sai, i, n dum mat sai. Ya ndai kaw e anhte sharin la lu lam langai gaw, sharin la mai lam langai gaw, hpa baw re ta nga jang ai. Manawn masham ai myit, i, manawn masham ai myit. Ya, Yawsep hku na gaw, htawng kaw mung shi shawng kaw na shi rawng taw nga sai, i. Shi rawng taw nga sai, shanhte hta jau na nga taw nga sai, i. Htawng kata kaw shi nga taw timung, ya, shi hpang e she shang wa ni gaw shang mat wa na, bai pru mat wa, i, shang wa, bai pru mat wa reng gaw, pru mat wa ni i, dai ni na, shanhte hkam la mayu ai chyeju hte maren, tinang gaw n hkam la, masha ni gaw hkam la mat wa jang ai, myit hta n pyaw wa, i. Manawn wa, masha ni hkam la lu ai, tinang, aw, law law, shaning law law, tinang hpyi taw nga ai chyeju ndai hpe manang wa gaw lu, tinang gaw n lu shi, nan nan naw rai n gaw, i. Manawn ai myit ni anhte hta mung byin wa lu ai, i. Masha wa hte rau, i, hkam la ai chyeju hpe anhte n lu hkan kabu lawm ai zawn re baw ni mung, byin wa chye ai. Ya ndai gaw, Yawsep na, i, mabyin hta e anhte myit la lu ai lam ni, anhte ni rai nga, i. Manang wa kyu hpyi, tinang kyu hpyi re, manang wa gaw grau na, shawng na, i, shanhte a kyu hpyi ga gaw grau jau na lu la mat wa zawn re baw ni, i. Shaloi ten hta gaw, tinang gaw bai, i, tinang shaning na na kyu hpyi, machyi makaw na shalawt ya na matu re kun, hpa baw re kun gaw n chye le, i. Rai timung, dai zawn re ten hta, masha ni tinang hpyi taw nga ai chyeju ndai hpe masha ni gaw hkam la lu, masha ni gaw i, chyeju shakawn, tinang gaw n lu jang gaw i, n pyaw hkan n pyaw lawm lu ai. Manawn masham ai myit ni anhte hta e rawng wa chye ai. Shaloi gaw, dai ten hta mung, anhte ni gara hku na, anhte ni dai lam hpe tawt lai lu na baw re ta? I, manang wa hkam la lu ai chyeju hpe e anhte nan mung hkan kabu lawm lu na i, test ndai ni gaw anhte shani shagu, anhte shani shagu, anhte lai tawt ra ai baw ni, awng mat wa ra ai baw i, ndai gaw test ni rai nga ai ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Ya, dai lam ni hpe e, i, ya, ndai Yawsep na mahkrum madup kata hta e, shi gaw htawng kaw nga ai, rai timung, dai zawn re, rai timung, shi na myit gaw positively i galoi mung nga ai rai majaw gaw, htawng kaw nga ai ahkying ten hta rai timung, htawng ni kaw na masha ni a kamhpa ging ai masha langai hku na, shi chyeju hkam la lu ai. Potiphar nta gaw shi grit nem ai aten hta nga ai rai timung, shi a marang e Potiphar dum nta masha ni galu kaba rawt jat gan ga sa wa ai, grau na mayat maya wa ai. Htawng kata gaw ya shi sang nga ai ahkying ten hta rai timung, shi a mai kaja ai myit jasat lam ni, shi a mu mada ai ningmu ni i, character ni, ndai ni, achyin sarik ta n ga le i, ndai lam ni mai kaja lam hpe madun dan ai a majaw, htawng kata kaw nga timung, masha ni a kamhpa ging ai lam ndai ni hpe e shi hkam la lu ai ngu ndai hpe anhte mu mada lu hku re. Hpang jahtum hta e anhte nambat 7 ngu na hta gaw, hpa baw hpe e mu lu ta nga jang e, daw kaji, daw kaba 41, kaji 1, dai kaw na anhte 1 hpe hti na, 9 hpe hti na, 12 hpe hti na, yan dai kaw hpa baw mu lu ta nga jang e, daw kaji 1 hta, dai hpang da, ni ning na lai jang da, pru mat sai, htawra wa i, hkawhkam wa na tsabyi gawm jum ai wa pru mat wa, ni ning lai mat wa sai, ahkying ten ni, laning mi i, hkawng ning shata kaba hti na nga mat sai. Hpara u yupmang mu wu ai da, yu wu, dai hka nu makau e shi tsap nga ai, nga. Ya, ndai kaw na, ndai kaw gaw, Hpara u hkawhkam na yupmang mu sai i, shi yupmang hka makau gaw shi tsap nga na nga taw nga ahkying ten hta e, ndai dumsu sanit i, grai na n-gun ja ai dumsu sanit nga ai. Dai hpang e, dai kaw e, grai gyawm ai dumsu sanit wa, ndai dumsu ahpum asau rai ni hpe sha kau ai nga i, yupmang dai baw bai mu, i, naimam ngai i, grai tsawm na tu ai dai hpe, grai naimam grai n kaja ai dai wa she yawng bai i, kayat jahkrat ai, she kau ai nga i, yupmang dai zawn mu. Chyang gaw dai yupmang dai hpe e dai kaw na, shaloi tsabyi jau ai agyi gaw Hpara u hpe, dai ni she nye a mara ngai dum dat se ai, nga i. Chyang hkawhkam wa shi yupmang hpe shi grai myit, shi n chye na na shi grai yupmang hpe lu htai dan na masha hpe shi tam ai, shi myit n dik lu ai, shi yupmang hpe shi hpyan dan ya lu na masha hpe shi ra taw nga ten hta she. Ndai tsabyi gawm jum ai wa gaw, "Aw, dai ni she nye mara hpe ngai dum sai, ngai na chyeju nga da wa masha, dai hpe shi dum dat sai i, htaw htawng kaw nga ai Yawsep hpe dum dat sai." Dai shaloi, dai shani an lahkawng gaw, dai gaw shi bai tsun dan ai i, ndai tsabyi gawm jum ai wa. An lahkawng gaw, langai hte langai, tinang a hte seng ai, ga lachyum rawng ai yupmang, lana jan sha hta mu ga ai. An hte rau, sin langa agyi wa a mayam, Hebre shabrang langai mi nga ai, dai wa hpe an hkai dan nna, shi gaw an a yupmang lachyum hpe langai hte langai mu ai hte maren an hpe htai dan mu ai, nga i. Ya, jahtum kaw she i, ya, ndai wa tsun dan ai a marang e, Hpara u mu ai yupmang hpe hkai dan na matu, ya, Yawsep hpe htawng kata na lu shapraw wa na mahkrun lam pru wa lu sai. Karai Kasang htaw npawt kaw na i, shi lajang mat wa ai, ya, lai wa sai bat dat hta, ndai Pastor Brian tsun ai hpa i, Karai Kasang gaw zakhung hkyin mat wa ai, shi na hkyin chyun mat wa zakhung ndai yawng gaw ya gaw lachyum pru wa na maga de rai wa sai ngu hpe mu lu ai i, ndai aten hpe i, ndai Yawsep mung shi lu pru wa na ahkying aten, ndai htawng kaw na lawt wa na ahkying aten i, shi a matu ndai sharen da hkrum ai htawng kaw shi grai nga pyaw ai nga timung, ning re kata kaw na shi lawt wa lu na matu ahkying aten, ya, ndai ni ndai hpe i, shi ala taw nga. Ya, ndai kaw anhte hpa baw mu lu ta nga jang e, shi lawt pru wa na matu gaw rai sa, rai timung, ndai lawt pru wa lam ndai gaw, shi a matu ndai gaw, adat andaye hte mung lani maga mi hku na gaw, naw nga taw nga ga rai nga, hpa baw majaw, hkawhkam wa na yupmang hpe hpyan dan ra. Ndai hkawhkam yupmang hpe shi hpyan jaw yang gaw manghkang n nga, shi hpyan ai yupmang ndai wa lachyum i ndai n jaw hku na rai mat wa sa jang e, shi hpe kalang bai htawng de bai rawt, i, kabang dun nna me e, asak pyi bai si hkrum na ram i. Hkawhkam wa Hpara-u wa sat kau mai ai baw ani hta rai nga. Rai jang gaw shi a matu i, htawng kaw shi nga pyaw nga taw sai. I, ndai kaw shaning na na shi nga na htawng kata kaw mung asin pyi ni ba de, i, tsun mayu gaw, dai zawn re ani hta kaw nga taw nga ai. Shi a matu gaw dai kaw comfortable byin taw nga sai. Rai timung, dai kaw na kalang bai shi pru na me e, shi a matu grau tsaw ai shara de du wa lu na matu gaw, Karai Kasang kaw shi kam ai, kamsham myit hte sha n rai yang e, shi a matu n mai byin nga ai. Shi pyaw taw nga sai, ndai htawng kata kaw na, mabyin kata kaw na lawt pru nna, Karai Kasang shi a matu tawn da ya ai, htaw npawt kaw na tawn da ya ai mawng i ndai, yi yoi chet, yi man chet ngu ga le i, dai kaw du wa lu na matu, ya dai ni shi a matu ndai ahkying ten gaw rai taw nga sai. Ndai ahkying ten ndai kaw na shi lu pru sa wa lu na matu gaw, makam masham shi, makam masham hte shi rawt pru sa wa ra sai. A, yau sai law, rau ga law, ya ngai tam tsun shut dat di na, rai jang grau pyi naw gaw yak wa na ra ai, nang kaw nga gaw i, i si si sha nga kau saga, ngu na e, tsun kau yang mung mai yang mung mai na le i. Rai timung, shi risk la ai, i, risk la ai, i, shi a sun za mu hkan ngu ga le i. Ndai lam ndai hpe e, shi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte e, di shi shakut na, shi pru sa wa na, Karai Kasang kaw, Karai Kasang hte rau sha na, ndai hkawhkam wa a mawmwi hpe e, yupmang hpe e, tsun dan hpyan dan ai kaw na, anhte matut chye mat wa lam ni gaw, yawng anhte chye. Jahtum e, i, hkawhkam wa lawu hprut, i, mungdan a hkringmang tsang madang de, mungdan ting, i, mi Potiphar nta kaw shi nga pyaw na, byin nga ai hta lai dawn jan ai, mungdan hte seng ai, i, mungdan ting hpe up hkang ai, hkringmang daju masha langai mi de tai wa na me, htawm e hpang e, i, shi kun nhku nta masha ni, dum nta masha ni, kahpu kanau ni, shi a mai kaja character ni, yawng dai ten hta Karai Kasang gaw bungli galaw mat wa, i, ndai bungli galaw mat wa lam ndai ni mahkra gaw, lani mi shi a dum nta masha ni hpe mung shi hkye la lu na lam a matu mara, lam kaba ni tai mat wa, ngu dai hpe anhte mu mada lu ai. Dai ni, anhte na asak hkrung lam hta rai timung, anhte lai tawt ra lam ni law law anhte nga ai. Ning rai lai tawt sa wa na lam katen hta e, Yawsep a lai mat wa ai ahkying ten hta e, shi a galaw daw jau ai lam ni, shi a myit jasat lam ni, shi a sadi dung ai lam ni, kangkang kaka hte matut na shi asak hkrung ai, Karai Kasang a man hta shi galu kaba wa ai, tsang madang ani hta langai mi hta shi galu kaba wa rai timung, dai ten hta mung Karai Kasang hpe n shut n hpyit ai na shi nga ai. Dai hta Karai Kasang hte rau sha na shi asak hkrung ai majaw, Egutu mung ting hpe mung shi hkye la lu na matu tai wa ai, i, mungdan a matu tai wa ai. Dai gaw shi a makam masham hte Karai Kasang hte rau na shi asak hkrung ai lam ni a majaw re. Dai ni, anhte rai timung, anhte a makam masham gara hku rai nga a ta? Nang hpe e Karai Kasang shaga la ai lam, shaga la ngu jang gaw, kalang gaw, anhte gaw hpung magam gun na chyu sha anhte myit ai i? N re ai, nang hpe e Karai Kasang shaga la gaw, hpa baw tai wa na matu kun, kaning re baw nang hpe e sung shawn na matu kun, anhte n chye lu ai. Dai zawn re ai magam bungli ndai hpe anhte galaw sa wa ahkying ten hta, anhte a asak hkrung lam hta e byin mat wa mabyin ni mahkra gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shape galaw mayu ai, anhte hpe e grau na mai kaja ai masha langai mi tai wa nna, shi san tawn da ai magam bungli hta e jai lang hkam ai ni tai wa lu na matu, anhte hpe sharawt tsaw dat lu na matu, shi tawn da ai dai kaw anhte hpe e dai madang de i ging dan ai masha tai wa na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe e bungli galaw nga ai re, bungli galaw nga ai ten i dai gaw law malawng tsun yu gaw, anhte a process ngu ga le i, dai process kata ndai hta anhte ni Karai Kasang a yaw shadawn shada ai kaw na, n yet n yai i, anhte lam n dam mat wa na matu ahkyak ai ngu lam ndai hpe i, dai ni anhte Yawsep na mabyin mawmwi kaw na la na, anhte ni matut na, sadi dung kang